Ciccio, per piacere, porta questa lettera al direttore del manicomio. Subito, vado, la consegno e torno. Chi è? Avanti! Questo è il manicomio dei pazzi? Sì, questo è il manicomio. Desidera? Io devo... Ho capito, lei è un nuovo pazzo. E lei è mezzo scemo. Come si permette? Io sono il portiere. E io sugnu buttegatu. Io sono il portiere del manicomio. No, lei è un putteri dei pazzi. Mizzica, ancora hê tràsiri pi cunsignari sta littra. Sa comu finisci? Chistu mi sta facennu scimuniri prima di tempu. Cosa? Deve consegnare una lettera? Sì, ô diritturi. Ma perché non lo diceva prima? Ma su lei non mi fici parrari. Vada, vada, in fondo a destra. Matri mia, ammenzu î pazzi sugnu. Ci rugnu sta lettera e me ne scappo. Direttore! Signor direttore! Napoleone! Ccà semu? E di unni spuntau chissi? Napoleone! Sì, Giuseppe Garibaldi. Matri, pi Napoleone mi pigghiau. Napoleone, non mi riconosci? Ma cu t'ha vistu mai? Ma come? Ma cu schifiu ti canusci? Napoleone, sono io! Matri, si fissau! Aiuto, signor direttore! Pazza è! Ah, già, semu ô manicomiu. Napoleone, smettila, se no mi arrabbio! Mizzica, pazza furiusa è! E cu si movi! Aiuto! Non ti ricordi? E comu no? Sì, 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 aiuto! Sono la tua Paolina. Sì, sì, Paolina, a figghia râ za Cuncittina. Napoleone, povero caro, sei smemorato. A mia mu dici, idda è pazza di catina. Bravo, bravo. Adesso ti ricordi, sono la tua Paolina Bonaparte. Bonaparte? E quannu parti mai? Scoffa, bedda. Buon viaggio. E tuo cognato Murat? Nô sacciu su me cugnatu Turat. Ci pozzu iri a spiari? Si mi fa passari. Aiuto! Ti ricordi la campagna italiana? Iu mancu chidda giappunisi mi ricordu. Aiuto! Ma come? Neanche la campagna ti ricordi? Ma cosa di pazza, oh? Pi forza unu s'ha ricurdari a campagna. Ah, sì, a campagna, unni cugghiaumu i funci. Ciao, Napoleone! Vuò dirni, ciao, bedda, menu mali ca ti ni stai jennu. Napoleone! Sì! Domani a Mosca! No, passu prima di Zanzara. Menu mali ca si nni iu. Quantu mi nni vaiu di cussa, scappu! Fermuoschi! Bedda matri, cacciani n'autru. D'unni spuntau chissu? Tu non ti muoveruoschi! Mizzica, chistu un pazzu ca cerca muschi è. Comu schifiu parra chissu! Tu russa? Sì, iu russu a notti, quannu dormu. No, tu non russo, io russo! Ah, tu russi, tantu piaciri, basta ca mi ni fai iri a casa. Fermuoschi! Ancora! Tu bruttuoschi! Iu bruttuoschi? Si tantu belloschi tu ca pari scaldabagnu nta la facci. Cosa hai dettuoschi? Iu nientoschi, ci giuroschi. Matri, si siddiau, aiutoschi, signor direttoroschi! Avissi a morri lei cu tutta la so razzoschi! Dammi ta suoru! A me soru? E unni ci a pigghiu iu a me soru a st'ura? Vogghiu ta suoru! Matri! Un denaro, solduoschi! Ah, voli u tesoru chê soddi? Allura latru è! Dammi solduoschi! Ma iu non ci haiu mancu na liroschi! Dammi solduoschi! Mizzica, ma iu staiu murennu dâ famoschi, iavi tri jornoschi ca non mancioschi, cu mi duni i soldoschi a mia? Io pirata! Ti rassi iu na bella pirata, jentu un bulatoschi, ca ti facissi fari tri sautoschi! Cosa? Io pirata Barbanera! E iu sugnu cossaru dell'Isola Verdi! Tu si fissatuoschi, si pazzoschi, scimunitoschi, mi sta facennu scimuniroschi macari a mia! Aiuto, signor Dorottaroschi! Ci vediamo domani! No, megghiu dopu dumani! Mizzica, chi è, un cani braccu? Porta ta suoru! E tu porta a to matri! Ulisse! Sì, Polifemo, cacciani n'autra. Aiuto! Matri, ccà i pazzi gratis su, spuntanu a unu a unu. Sono Elena di Troia! E a cu ci a cunti? Sono Elena di Troia. Bella figghia di troiana. Menelao! Ma chi ti lavi? Menelao! Tu ti lavi e iu m'asciucu. E unni è u direttore ccà? Signor direttore! Matri! Signor direttore! Hai! Hai! Mi, e cu è ca spuntau? Madonna mia! Hai! Hai! Ehi, e chi ci dola la panza? Cu è ca si lamenta? Hai! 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 Heil Hitler! Hai! I gaddi! A matri, i gaddi! Heil! My freaking Rausch! Chi è? Si sta scuncintannu, stu puvureddu. Tu struzza! No, tu e tutta la to razza! Io mitraglian! Tu hai mitraglia? Hai sparen! Matri! No! Aiuto! Scappu! Io scapparen? Sì, iu scapparu e tu munnizzaru! Fermati, cretino! Cretinen! Tu cretinen scimuniten! Io scappen! Aiuto! Aiuto! Matri! Ai, m'ammazzau! Ai, disgraziaten! Ai! Ai, m'ammazzau! Ciccio, hai portato la lettera al direttore? Anita! Ma Ciccio, cosa dici? Anita, vieni qui dal tuo Garibaldi. Ciccio, ma sei impazzito? Ah, vai, Anita, non ti ricordi? Sono io, il tuo Giuseppe Garibaldi. Oh Dio, Anita. Madonna. Povero Ciccio. Uomo, avanti, miei prodi garibaldini, lo sbarco di Marsala ci attende. Carica!